Shvngbe kaq svng pà mvrá, dini rø vdu we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø, Yohan lèga 11 tot, 45 ciq kèní 56 ciq høq taq nø vdè gønshaq nònggùn lùshìlv́m wàí, Farisi mvdoqí Yesu shvtlv́m vráshì we. Wekvt Mari yv́ng svng di ráì we Yuda vsvng rì mvme nø, Yesuí wa bǿà lung yv̀ngò nø, Yesu svng kv́m bǿì. Inìgø angmaq taqkèní tiqmaq nø, Farisi rì yv́ng dìá mì nø, Yesuí wa bǿà rì angmaq svng dvtáòe. Wekvt shvrúngshú vjìrì nvng Farisi rìí shaqré lìpung mè dvkǿmò nø yadø wàe. Kadø wálv́m í ráì, kadø íe wani, vsvng yapèí nø shálv́m vshv́lpè rá mvme waòe. Àng svng nøngmaqí yadøni shvlv́ngdv̀ng waì kvt nø vsvng shvngbe àng svng kv́mv̄me. Wekvt Roma vsvng rì dì daq nø, nøngmaq shànshér tø̀ngnung nvng dvcì gø ètø̄lv́m bǿìe wae. Angmaq taqkèní wenǿng taq shvrúngshú vgō wáshì pè Karafesi angmaq svng, namaqí pà gø mèshánøng, nøngmaq dvcì køp màmv́nglv́m dvpvt basharì tvlē vsvng tiq gǿ shì lung nø, namaq dvpvt té shvla we svng mèdǿmnøng ma v̄lòe. Àng yadø shø̀n lùng nø, àng nøtní shø̀n we mø̀í, àng nø wenǿng taq shvrúngshú vgō wáshì rvtnø, Yuda vsvng rì tvlē Yesu shìlv́m í we àngí kadvtut nò we íe. Í we tiqdvciq dvpvt wa mvtaq kayv́ng màyv́ng vshì we Gvray àng cèrì svng tiqpung dvkǿm lúnlv́m dvpvt gø àng shí vdu we íe. Wervtnø weni kèní angmaqí nø àng svng shvtlv́m gvciq vjì mvnòe. Wervtnø Yesu nø weni kèní kukaq Yuda vsvng rì dvhø̀mø nø yv́ng nègvm nø màkutshìá mì. Weyv́ng kèní àng búngá mì nø rvgaq mvkwe Èfrø tǿò mvrìng yv́ngø àng chutchv́ng rì nvng v́l dv̀ng wàe. Yuda vsvng rì shvlē bóy tuq rúl ráì dvgvp vsvng meme nø angmaq gúng dvshv̀l dvshv́lshìlv́m dvpvt shvlē bóy màwáò vzv̀ng vtúr rvwá rvgaq kèní Yerusalem svng ngv́ngá mì. Angmaqí Yesu svng láò nø nukngùng tø̀ngnung taq rip sórí tiq gǿ nø tiq gǿ vrùng nø, kadø dvdvmnøng ma. Àng nø yabúl svng bvktut mvdilv́m dø í ma wàe. Dini Gvray dvbù shv̀ngkà taq lún nì we shvngbe kaq svng Gvray í laq í shvmvnnøng.